Azul merra imannayen-nneɣ d tmannayin iɛezzan, inelmaden d tnelmadin iɛezzan. Didun aselmad Saɛid Hlali g tinmel n Idris Amezwaru, tamehla n Rrbaṭ. Ad nesmed tiwuriwin-nneɣ iqqen s uselmed n tutlayt tamaziɣt g uswir wis sin n uselmed amenzu. Ḍfurat didneɣ merra, imannayen d tmannayin iɛezzan, tiremt-ad nna nettetter ad kent tɛawes afad ad tremsem tiɣawsiwin iqqen s tutlayt tamaziɣt. Ḍfurat didi tiremt-ad. Nenna tiremt-ad teqqen s tirra. Tagezzumt tis tamt. Tasugert asefru. Iger tiwizi. Tiremt-ad tga tiremt tamezwarut lli iqqen s ad ktiɣ. Ad ktiɣ. Ad ktiɣ. Ayyuz. Yallah, ḍfurat didi merra, imannayen d tmannayin iɛezzan. Ɣer-neɣ yat twinest. Ad sfeldeɣ i twinest. Rareɣ tayennit i tirra-nnes. Rareɣ tayennit i tirra-nnes. Ayyuz. Yallah, ḍfurat didi tawinest-ad nna nebḍa ɣef tguriwin. Ad tt nɣer taguri s tguri. Mec ur illi unẓar da ttɣaran imɣayen, tiskert. Mec iggut unẓar da issukuf umzaz isekla. Tamatart tameggarut tga tamatart tanaẓart. Ayyuz. Ttetreɣ ad tilim tremsem tiɣri n tguriwin-ad. Alsat-asent aṭas n tikkal. Dɣi sfeldat didi. Mec ur illi unẓar da ttɣaran imɣayen. Mec iggut unẓar da issukuf umzaz isekla. Tawinest-ad tga yat twinest nna iqqan ad neḥsu tiguriwin-nnes d tmamekt n tirra-nnes. Maca deffir dat ad nezri ɣer tiremt-nneɣ, dat ad nezri ɣer wammas n tiremt-nneɣ nna iqqen s useftu, da wen-iniɣ s kra tizemmar ḥma ad tissinem tirra n ku taguri, ḥsu-tent-at. Inint ɣer-neɣ da ḍeyyan kra n tguriwin ixsan ad nissin tumayt-nsent. Ɣer-neɣ kra n tguriwin da llant s uklu yaḍnin ad nissin tamamekt-nsent d tumayin-nnes. Tumayin n ku taguri, ɣer-neɣ anẓar, ɣer-neɣ imɣayen, ɣer-neɣ umzaz. Ḍfurat didi. Ad rareɣ tayennit i tguriwin-ad. Tiguriwin nnan ak tizwiri. Taguri tamezwarut teqqen s twellaft-ad. Ayyuz. Ta tga, ayyuz. Tili-as anẓar. Anẓar. Da yekkat unẓar, da nettas-itt ar anẓar. Ad ur nebzeg. Anẓar. Taguri tis snat teqqen s twellaft-ad. Tga amzaz. Amzaz da yettili adday yella kigan n unẓar, deg yiwet kigan n unẓar, da ttilin imzazen n waman. Imzazen n waman ad ay tteggan tamukrist n kigan n idɣaren. Da asen-ttasin imudar, ttasin akal, imzazen da yat umukris ɣer kra n idɣaren deg tmurt-nneɣ. Neddu ɣer tguri tis snat, tis kraḍt nna igan, surfat-iyi. Taguri tis kraḍt teqqen s imɣayen. Imɣayen, imɣayen, s ugrad di tawellaft-ad ɣer-neɣ kigan imɣayen. Ɣer-neɣ tawsist, ɣer-neɣ afertig, ɣer-neɣ dduj, ɣer-neɣ aẓalim n wuccen. Wi gan s wanawen n imɣayen. Ayyuz. Ayyuz, merra imannayen-nneɣ d tmannayin-nneɣ nna did-neɣ iṭeffuren tiremt ad. Ayyuz. Dɣi g nessen tumayt n tguriwin ad s kraḍ, ilaq ad nezri ɣer ammas n tiremt-nneɣ, ma yeqqen s ad ktiɣ. Yalla, inelmaden iɛezzan, ɣur-wen yan ulaɣmu dɣikad, ad t-id-tessekrem g walug-nnun. Tessekrem yan ulaɣmu g walug-nnun. Sfeldat didi i twinest. Tawinest ad awen-neftuɣ. Tessekrem tizemmar ad tt-tarim g walug-nnun. Ɛad ad as-nessker azray ḍfir addag tsemdem tawuri. Yalla, sfeldat didi. Mec, zriyat sin imkuẓen, tarim mec, ur, mec ur illi, mec ur illi unẓar, ad serseɣ awen taguri tamezwarut mafad tebdum, ad tessentim tawinest. Mec ur illi unẓar da ttɣaran imɣayen, tiskert. Mec iggut unẓar da yessukuf umzaz isekla. Tamatart tanaẓẓaft. Ayyuz. Yalla, dɣi sbeddat avidyu, ar tallsem i usfeld n twinest, ar tt-tarim g walug-nnun. Ayyuz. Dɣi ad nessker azray i twinest. Yalla, ḍfirat didi. Ad nessker azray, taguri s tguri. Mec ur illi unẓar. Kinna tannayem, ɣer-neɣ sin izririgen. Ɣas asekkil-ya ay d ittameẓn yan uzririg. Unẓar da, da ttɣaran, ttɣaran imɣayen, surfat-iyi g tezgilt-nneɣ, tiskert. Mec. Iggut. Iggut. Unẓar. Unẓar. Da. Issukuf. Issukuf. Umzaz. Umzaz. Isekla. Isekla. Sker tamatart tingira n twinest, igan tamatart tanaẓẓaft. Ad tilim tremsem qaḥ tiɣawsiwin n ayenna g tiremt ad. Ad awen-ttiniɣ g tirra-nnun tfurat tisuraf n tirra tameddadt, bḍuyat ger ku taguri d tguri, ar tikkim sin izririgen ku asekkil, xs asekkil ya ittamẓ yan uzririg. Tanemmirt-nwen ɣef usfeld, imannayen-nneɣ d tmannayin iɛezzan. Ad ttiniɣ annaz iɣudan, imeḥḍaren inu iɛezzan. Tanemmirt-nwen xef usfeld, ar tiremt yaḍnin, mik t-ira Ṛebbi.